Kuvumbwa kwenkanda ne muntu chochitwa wakatanzi. Kale kale, kana kubena zisamu zali kuwanika mu marundu, ne zinyolozi kana ziba mwina mu nkanda, mane ne menzi atiya mu ndwizi ne mu milonga kana aba mwina. Ireza nachita kuti izi zintu zonse zibe hateni. Mi Ireza ababiki itaulo yokucho kuti zibe hateni. Tuzuwe Ireza nacho kuti kube kanyange, mi kanyange nikaba hateni. Nabola ati kube ndwizi, mi ndwizi nzaba hateni. Ne maziba naba hateni, mane ne ibu lizumine nilyaba hateni. Izi nikwachitahala bulyo. Chobuberi, Ireza nalaira kuti kube lyani mu nkanda, ne zisamu, ne zonse zihantu zilukara kubika zilyo mukati kenkanda, mi nizamena zonse. Matomato, ne zihantu zonse ze mishoboshobo, nizatanga kumena. Mi Ireza nawana kuti kushiyeme. Ireza nalaira kuti kube ne zizuni, ne nswi mu menzi, ne zinyolozi, mi nizaba hateni, mi Ireza nazichita chenzira yabali kusaka. Busa kusima abatubumbi naswe. Mi kumatangiro ababumbi muntu umwina mukwame. Izina lyozo mukwame abali nja Adama. Linu kumasule nabumba mukulwakazi, choluhati lubazwi kumukwa Adama, cholere ng'onzi. Ireza naha Adama ozu mwanakazi kuti abe mwihyabo, mi Adama namusumpe izina lya Eva. Linu Ireza nabaha chibaka chilotu, mubena zisamu ze mifutafuta kuti bekale mwateni. Mi ichi chibaka chali kusumpwe iwa. Mweri iwa nibalwirwa kuti balye chimwi ne chimwi chisamu china mwateni. Mbwita chimwi chisamu chabatomenereza kuti kisiye kuliwa, habalye ichi chisamu kabafwe. Limwi izuba Satani neza mwiwa omu, muchiswaniso chenzoka. Mi neza alwiri Eva kuti, wina ne kulya chisamu china chibinditwa. Eva nateka Satani, mane Satani namuchengerera. Nalya china chisamu, mi naye ningamana kuchilya nakachiha Adama, naye Adama nakalya. Ama manimani amakande etu akatanzi, linu muteke kumakande obuberi. Ichi chigamu chobuberi chokubumbwa kwenkanda nekuwa komuntu. Inako ze chitengwana Ireza neza okupotera ba Adama ne Eva mwiwa. Mi nawana chibaliwungula. Ireza nasumpa Adama. Adama, winahi? Adama nati, pwe nina hanu nsi mwine niliwungwire mukuti ntite. Ireza nabuza Adama kuti, asi mwendi chiwalya china chisamu chini bakulwiri kuti usiye kuchilya? Adama nati, yozu mukulwakazi yobanihi njwabachinihi, nina chingi name chinalya. Mi Ireza nalwira Eva, nati, mukuti wabula kuzuwa mula wangu, hanu kowane bana chobukabo. Mane hape kokwina mwikonde lya mwihenu nako ne nako. Ireza nalwira Adama nati, mukuti wabula kuzuwa mula wangu, hanu inkanda keti kubika zihantu zolukara kulya. Kaimene samiya ne lubangu. Ni kukutulye chilyo, ulukara kuti notende chokufufulelwa mane ncheziho zonse. Mamanimani kofwe nobole mwivu mobazwi. Ireza nahindika ba Adama ne Eva mwiwa, mi nibayenda nibakalisakira chibaka chokwikala. Bakwangu, naswe tuswana na Adama ne Eva, katuzwi mula weReza. Tuchita zintu zingi zingi zibilala, zisasangisa Ereza. Mi naswe tuswanere kuti nituhewe mbazi. Mi Ireza otusaka. Chingi abakatumi mwane Jesu Kristo mwinu nkanda, kuti zatufwire, nikutwiwulira inzira yokuya kweReza. Abeza kusukulwirwa imbazi itubali kuloka kuti tuwane. Mi ne haiwa, abuki ku bafu. Mukuti imbazi itubalukere kuti tuwane uswe, nje iye yabatambuliye. Mi hanu uswe katuchina kusukululwa. Chukuti tusepa Jesu, Ireza katutambule. Tuola kwamba ne Reza. Twitumera kwali Reza kutumina mwanakwe kuti neza atutusa. Tumusepe, tuzuwe Reza. Ireza uola kutuondera zibi zetu. Hatulyamba zibi zetu, ne kusepa mwane Jesu Kristi, Ireza uola kututambula. Bakwangu, linu hatulola ku masule, Ireza chotanga kubumba chisi, tuwana kuti maikaerero ali okuti muntu asiye kufwa. Mi linu hanu kuwanika kuti uswe tubene tutubalisakili lufu, chokukana itaero ya Simwine Reza. Hanu sunu ni kusena yosukuluka, ni tulya, ni twikuta, ni tuzabala, ni kusena chitubula. Izi zonse ni ziza bulyo che taero ye Reza, ni kusena yozitenda, kapa kuzichita. Iye njeni. Nsaka kulwira kaha mukwame umu yabakuhala mu nkanda inako nsa. Abali mulotu. Bantu kabungi bakwitumera kuteka manzwi akwe. Kana bakuwamba mapa. Kana bakuwamba mapa. Abakuwamba eniti. Uzu mukwame abashiyeme. Limwizi abahindi minu akwe chokubika mu menso ye chihuhu. Menso omuntu yovulalete ni abona. Mukwame umwe yabashiyeme nalwala kisenda. Chibali chintu chinini kwali. Abakazwirire kimu kahakwe. Limwizi banawana bantu bangi. Nawana muswisuzana nafwire. Bamuhindi ni bakamuwunga. Banyina ni balira. Mukwame yoshiyeme abayendi nakakopana ni muntu yofwire. Ninakoza na bulyo nini natanga kuhuza. Nazima. Nabuka hape. Bantu bonse ni balitumira kaha muntu yoshiyeme. Uzu muntu yoshiyeme njeni? Uzu mukwame abashiyeme. Bantu kana basoni bubi. Limwi zuba ni bamuwonda co kumutwala ku cikota. Ni bawamba mapa kahakwe. Ni bamukaba. Ni bamuswira mate. Bamuhinda kumutwala ku capano kamukotera. Abekali ha cifapano mbwita haba afwire. Uzu mukwame abashiyeme nasira bantu ni bamwihaya. Cinzi? Kuda kusawo hinda buhalo wa kukubuha bantu. Cinga afwa nakuwa, Ireza, bawondere, kabezi cibacita. Nafwa co kabikwa mwikumbu. Mi kana abekali. Mwizuba lo butatu nazwa. Abafwiri zibi zetu. Ni bawamba naye. Nati, kohinde manzwi angu karute bantu. Yeniti neniti ni mico. Uzu mukwame niwamba kahakwe njeni? Nje Ireza. Nje Ireza yaba katumi. Mwana Ireza. Ireza abakiti zintu zonse. Ireza usaka bantu bonse. Ireza abakatumi Jisu kwiza kutubabalera. Umwi ni umwi usepete Jisu. Abo bakwete sinte. Muntu afwa umuhinde kumutwala ku nzila ishiyeme. Jisu cintu cikando mu bantu bonse. Tumusepete ye. Jisu nazo kuhinda zintu zonse. Wola kusandula buhalo bwetu co kubika bulotu. Wola kuteha muzi kwiulu. Tumulikanya. Tusiye kukana Jisu. Abena mu nkanda. Mi nkanda ibacitwa naye. Mi nkanda ni yasiya kumwiziba. Mi neza kuba kwakwe. Ni babali bakwakwe ni bamulisampula. Bazumina kwe Reza kabasandule kuba bana bakwe. Mwana wa Mwari he Kalvari. He Kalvari. Mwana wa Reza he Kalvari. He Kalvari. Mumanyando ne masokoloka. Jesu tumubwene he Kalvari. Mwana wa Reza he Kalvari. He Kalvari. Mwana wa Reza he Kalvari. He Kalvari. Mumanyando ne masokoloka. Jesu tumubwene he Kalvari. Zirabi zakwe he Kalvari. He Kalvari. Zirabi zakwe he Kalvari. He Kalvari. Mumanyando ne masokoloka. Jesu tumubwene he Kalvari. Zirabi zakwe he Kalvari. He Kalvari. Zirabi zakwe he Kalvari. He Kalvari. Mumanyando ne masokoloka. Jesu tumubwene he Kalvari. Zirabi zakwe he Kalvari. He Kalvari. Zirabi zakwe he Kalvari. He Kalvari. Mumanyando ne masokoloka. Jesu tumubwene he Kalvari. Kulwala kwo muntu. Muteke bakwangu, mwe inu nkanda kwina matuku mangi, bakulwana balwala, balombwana ne bakazana balwala, bahwire balwala, umwi no umwi ulwala, kuli ime ni wola kulwala. Kwina mishoboshobo ya matuku, kwina matuku e zigamu zonse zo mubiri, kwina matuku o luhuho hape. Chibi nacho butuku. Tuchita chibi mukuti inhuho zetu zilwala. Chikuti muntu utoyete umwi muntu, wizi luhuho lwakwe lulwala. Chikuti uchita zintu zibilala, wizi luhuho lwakwe lulwala. Linu kwina mishobo yobere ya matuku. Kwina butuku bo mubiri ne butuku bo luhuho. Kwina misamu ya matuku o mubiri. Keti cho ula musamu wo luhuho. Jesu yeye na njo ola kusirika luhuho. Jesu ola kuhoza matuku e mishoboshobo. Limwi zuba Jesu aba wani muntu olwala. Aba muwani ulere hansi, kana abali kwenda. Abekali myaka ina 38 nasa yendi. Jesu namubuza, na usaka kuhozwa? Mulwere nati, eni, mi kakwina yo nitusa. Jesu nati, zima okwiya. Chinakuhoza. Mukwame nazima nahinda zintu zakwe nayenda. Abalizuwire nenza mukuti Jesu aba muhoza. Jesu ali kuhoza matuku onse, abali mangi. Abahoza bangi bali kulwala luhuho. Bali kwiba kana bababoli cho kwiba hape. Basangu nabo babasi kwenda ne bakwame bamwi. Babatoyete bamwi kana bababoli ni batoya. Kuli sunu hanu Jesu ola kuhoza butuku bumwi no bumwi bo luhuho. Bakwangu, Jesu ola kuhoza matuku enu o luhuho kuli sunu. Hahoza butuku bwako bo luhuho keti cho chita zintu zibi, mane keti cho zeza zintu zibi. Mi Jesu keti cho kuhoza mbwita ho mukumbira. Chikuti luhuho lwako lulwala, mi ukana kurumera kwa Jesu, keti cho kuhoza. Mukwangu, chikuti usaka kuti Jesu ahoza butuku bwako bo luhuho, uwambe naye buti, Jesu, niwondere. Ho nitusa, keti nimbole ni nchite chibi. Sirike luhuho lwangu. Nizi kuti mpuwina. Nisaka kwenda nawe. Nisaka kuzuwa manzwi ako. Amen. Horapera cheyo nzira, Jesu ukuzuwa. Ukuhoza mukuti ukusuni. Usaka kukusangisa. Usaka kukusumununa mu butuku bo luhuho. Linu uwola kuchita zilotu. Limwi zuba kakakutambule kwiwulu, kuchibaka chakwe chilotu. Uko kakwina butuku kapa chibi. Kusangililwa bulyo inako nenako. Malaha a Jesu enaziho. Haleluya. Malaha a Jesu enaziho. Azwisa zibi zonse, abusa bafwire. Malaha a Jesu enaziho. Mutiyereza, murumere mayo, chinzi hamwihaya ozo nkuku? Mwanangu ulwala, mi kuwanika kuti wina ne saku, linu nisaka kuzwisa ili saku cha malaha ozo nkuku. Mi wizi kuti kwina muntu mukando ku bazimu bonse bena mwenu nkanda. Uzu muntu kakena bubi mane wina chisemo. Ababumbi chisi ne ulu ne zuba ne nkani. Njaba chili chisamu ne zinyolozi ne bantu ne mangiloyi. Iye njo mukulwana we nhuho. Izina lyakwe nje Ireza. Linu chikuti katufukamini izi nhuho mbi ziwola kutwihaya, linu tulukera kuchita bule? Mukwangu, chikuti twina kwe Ireza, inhuho mbi kazina chizichita kwetu, tuzuwe Ireza yena. Mi Ireza ukena kule, keti chozuwa bukabo bunina mubuli. Satani simwine we nhuho mbi ne batusi bakwe bonse, bena hafwihi naswe. Nanta, Ireza kakena kule, Ireza wina hamwi na hamwi, mpwena hanu chituwamba buti. Wizi bukabo buwina mubuli, maswabi ako ne zibi zako zonse. Chingi abakatumini mwana wakwe mwinu nkanda. Izina lyakwe abali nje Jesu. Abali muntu iwina abusa kusima. Bukabo buwina mubuli bubena kwali. Nzala, inyota ne zimwi zina hosunu. Mi iye kana abena chibi. Abasukuluki ahulu mukuti bantu kana babazumini kuti mwana we Ireza. Mi abafwiri zibi za bantu bonse, abafwiri zibi zako nawe. Inako yabafwi Jesu, Satani abazezite kuti chiwazunda Jesu. Mi kumasule a mazuba otatwe Jesu nabuka kubafu, nazunda Satani ne nhuho zakwe zonse mbi. Mukuti Jesu wina ziho kuzamba Satani, katulukeri kutiya inhuho mbi kapa bazimu, tulukera kufukamina Jesu yeyena. Wacho kuti Ireza wina chisemo. Linu chinzi hatulukera kumutiya? Busa kusima Ireza wina chisemo, hape mukali ahulu ku mitendo ya Satani, mukali ahulu ku muntu yochita chibi. Ireza kasuni mapa, kwiba, ifufa, mwipo, nkondo, busangu, kunyimana, kutukana, kwihaya, mane ne zimwi zibilala. Bantu basasi mikwa mibi, kabakasoherwa mwiziba lyo muliro, mi kabakasoherwa mu muliro ne mitendo yabo mibi ibabali kuchita mwenu nkanda. Chikuti katuzumini kumwana Ireza Jesu, Ireza katusohere mwiziba lyo muliro. Iziba lyo muliro chinzi? Iziba lyo muliro chibaka cho muliro usasama ahulu, chibaka cha masukulu kasamani. Hatutiya Ireza tuhala bule? Tubula kuya ku muliro chebaka lihi? Yotiya Ireza uzuwa manzwi akwe, mane ukana mitendo ya Satani yonse. Wizi kuti name nali kutiya inhuho mbi. Inkulo yangu ibena lyowa chebaka lye zibi zangu. Chinga nazumina kwa Jesu nazwisa zibi zangu, ni nasiya nzila yangu mbi. Hanu kanichitiyi nhuho mbi kapa bazimu. Hanu chinichita kusuna kwe Ireza. Chinitiya chintu chimwina, nitiya kufosekeza Jesu iwina chisemo chikando kwangu. Nawe Jesu ukusuni, ampona chomuzumina kuti abe simwine wako. Mwana zobete wakabola mumuzi, wakabola ko kwa bakena. Mwana zobete wakabola mumuzi, wakabola ko kwa bakena. Tayo nabola, nabola, nabola kwenu. Wekani cisumpwa mwana wenu. Wetayo nabola, o nabola kwenu. Ekani cisumpwa mwana wenu. Isi wakabona mwana okeza munzira, wakamucinga cokuhwera. Isi wakabona mwana okeza munzira, wakamucinga cokuhwera. Wetayo nabola, nabola, nabola kwe-, nabola kwenu, kani cisumpwa mwana wenu. Wetayo nabola, nabola kwenu, wekani cisumpwa mwana wenu. Isi wakabona mwana okeza munzira, wakamucinga cokuhwera. Isi wakabona mwana okeza munzira, wakamucinga cokuhwera. Tayo nabola, nabola kwenu, ekani cisumpwa mwana wenu. Tayo nabola, nabola kwenu, kani cisumpwa mwana wenu. Turapere. Simwine Reza, Simwine mukando yababumbi cisi ne iulu. Shandandule mukulu kuzana mwanchi azane mpumpu. Singubo isali wikwa bahwire kaye bule baletere ziloto. Reza tuitumera lubaka luchiwatuha kwiza tubone kuzwa kwezuba ne kusika chena kwenu. Tuitumera kukopana ne muhikana ako itwina naye hanu. Itegere tuambola naye cha manzu ako Ireza, Simwine ako ajolola. Mi Simwine tukumbira kuti Reza, utuhitire mukati ko musebezi. Ne mwizuba linu lya sunu uwole kutubabalela. Tukumbirira ne masimu ena yetu enkanda enu. Tukumbirira ne mubuso wetu kubika muyanza lyako. Ireza twakumbulukwa bahikana bako bonse kubakena. Zibumbantu zako zobabumbi mwikondere zuma mi tuati Simwine mukando, ube nabo hafuhi. Ne bahikana bako bonse bena muzipatira balwala, ne bena muntolongo itwababika muyanza lyako. Tukumbira kusika aho Simwine, chezina lyo mwana wako Jesu Kristo na turashwa pano. Amen. Inzira zobere. Ibibere ituruta kuti muntu hafwa, inyama yo mubiri njifwa. Luhuho kalufwi. Luhuho luya ku chimwi chibaka, kwiulu kapa mwiziba lyo muliro. Minku lukekala chenako yonse. Lukekala ne Reza kapa lukekala mu masukuluka ne Satani. Mbona mbu kwine zibaka zobere kuyenhuho, hape kwine nzira zobere. Jesu abaambi chezi nzira zobere. Abati, inzira iya kulufu izasi, mane nkando. Mi bantu bangi baenda cheyo nzira. Mi nzira iya kubuhalo inini. Mi bantu bawanika mwiri bache. Mbwaba acho Jesu kuti, mbwine iyo nzira bakwangu. Mu buhalo bweinu nkanda, kwine nzira zobere, inzira yechibi, ne nzira endotu. Kuzwa ku matangiro obuhalo, bantu bayenda chenzira enkando, mane kuli bahwire banini, bezi kuwamba mapa, kwiba, kulwa, kubenga, ne kusazuwa bazazi babo. Hakuti chibakula, bachita zintu zibilala kuzamba zakatanzi. Hakuti chebakulwana, beba, behaya, banywa bujwara, benjirira banakazi, mane ne zimwi zintu zibachita. Umu kusumpwa kwenda chenzira embi. Iyi nzira itwala ku masukuluka asamani. Baya mwecho chibaka kabena buhalo nenza. Inzira iwola kututwala kwiulu nje inzira inini. Kwiulu kakwina bubi, chiriro, kusukuluka, matuku kapa lufu, kwina zilotu bulyo. Ireza uchita kuti tubone ne kwiziba, mane uwola kutubabalera. Linu bakwangu, haiba musaka kuya kwiulu, mulukera kulisalira mu nzira zobere, ilukera kukamisisa kweReza. Jesu abati iye nje nzira ne mulyango, kakwina yoya kweReza nasenjiri chakwe. Linu Jesu nje nzira, kakwina imwi nzira hape. Haiba usaka kwinjira kwiulu, ulukera kuzumina kwa Jesu. Tambule manzu akwe, ne kwamamera, wichirire Jesu ne kumufukamina, kumbire Jesu kuti azwisa zibi zako. Linu Jesu kakutambule, uwola kukutusa ne kukutwala kwiulu hofwa. Kwenda chenzira ya Jesu. Hatusiya zibi zetu ne kuzumina kwa Jesu, ututwala hi? Jesu ututwala mu nzira enhya. Abasukuluki ahulu hachifapano kuti mwendi mpona chitusiya inzira zetu mbi. Chebaka eryo, haiba twichirire Jesu tulukera kuti tujolole mu buhalo bwetu, tulukera kusiya mitendo ina mibi tubali kuchita, katulukeri kuchita zintu zasasuni Jesu. Jesu usaka kuti tuchite bule? Mukuti Jesu utusune ahulu, tulukera kumusuna chenkulo zetu zonse, hape usaka kuti tusune bamwi bantu, mane ngati muntu yokuchita bubi, uwo ulukera kuba ne chisemo kwali. Tuola kucita vule hakuti twina mu nzila ya Jesu? Haiba tuyenda cobusakusima mu nzila ya Jesu, luho lweReza luola kwikala mu nkulo zetu, mibili yetu nzubu yeReza. Hatusiya Jesu kuti ayenza buhalo bwetu, katutusa kuti tusiye kubenga ne mwipo ne fufa. Kunze lyezi zintu zibilala, luho lweReza luola kwizuza enkulo zetu irato, cisemo, ne bulotu. Ireza njeshi yetu, linzwi lyakwe lituruta kuyenda mu nzila endotu. Kana utiya bazimu? Katulukeli kutiya enhuho mbi kapa bazimu, mukuti Ireza wina ziho ku nhuho mbi zonse. Tulukela kusepa Ereza, usaka kuti tukumulapela enako nenako. Tuola kwamba naye mbona mbutuwamba ne bakwetu. Katumuboni, mi iye utubona, ne kutuzuwa. Tuola kulapela citutenda, kapa cituya bwenda mu nzila. Tuola kulapela enako imwi ne imwi. Kana a makande malotu ku umwi no umwi? Eni, cituyenda mu nzila ya Jesu, ne kumusepa, tutondeza umwi no umwi inzila ya Ereza. Tulukela kuruta bana betu ne bakwetu, ne kubatondeza inzila indotu yokuya kwa Ereza. Tulukela kwituta manzwi yEreza mwi Bibele. Tulukela kwitumela kwali Ireza mu zintu zonse mukuti ubabalela buhalo bwetu. Tulukela kwitumela kwali ni tuseni kulya zilyo. Tulukela kutusa bana batulwila manzwi akwe. Nje nzila ituitumela kwali Ireza. Tulukela kutusa bakangitwa ne babulite, mutuolela. Tulukela kusepahala, tusiye kwamba mapa, busa, mane ne kuziyeza bamwi. Haiba tubebi cimwi, tulukela kuciboza kapa kuciliha. Haiba tuuza, tusiye kuzanza cikala co muulo. Nzila ya Jesu indotu ahulu. Eni, Jesu wizi bonse bayenda co kusepahala mu nzila yakwe, mane iye njo bacita bulyo. Jesu habambulwa ha cifapano. Cinga basika ha kalundu kasumpwa kalubi ko muntu, Gologota, ni bamubambula ha cifapano hamwina ne zisinyi, cimwi ku malyo, cimwi ku mamonso. Mi Jesu nati, Tayo, ubaondele mukuti kabezi cibacita. Mi ni balyabela zizabalo zakwe co kusumikiza. Bantu bonse babalolete cicitwa. Manduna nabo ni bamuwamba bubi, ni bati, Abahaza bamwi, alihaza cikuti Mwanereza ya basalwa. Nabo masole babali kumuwamba bubi, mi ni bacuta kuti bamuhe bujwara, iviniga. Ni bati, Cikuti njowe simwine wa Majuta, ulihaza. Hape kubahanzikitwa ing'olo ha cifapano, liti, Uzu nje simwine wa Majuta. Ibali nako yo musihali mukando, Jesu cofwa. Mi ni kwaba ne kerima kakando, kabaumbi nkanda yonse kutwala ka 9. Izuba libazimi, mi jila libena mwi tempele ni lyang'atuka hakati. Jesu nakuwa celinzwi ikando nati, Tayo, ni bika luhuho lwangu mu manza ako. Cingamana kwamba, cikufwa. Mukulwana wa masole cingabona zacitahala, nati, Busa kusima uzu muntu abali Mwanereza. Banakazi bangi mpuba bena, ni balolete, ni bena kule. Babecilile Jesu cokaza kwa Galilea, ni baya bumutendela. Na zuwa linzwi cilingunguta mukati. Mungula yangu. Imini na zuwa linzwi cilingunguta mukati. Mungula yangu. Amen, yalule. Yalule. Mukati. Mukati mukulo, Jesu engire. Amen, yalule. Yalule. Mukati. Mukati mukulo, Jesu engire. Amen, nazuwali nzi chilingunguta mukati. Mukulo yangu. Amen, nazuwali nzi chilingunguta mukati. Mukulo yangu. Amen, yalule. Yalule. Mukati. Mukati mukulo, Jesu engire. Amen, yalule. Yalule. Mukati. Mukati mukulo, Jesu engire. Usale Jesu. Mu chisi mwina masimwine overe. Izina lyo umwi simwine nje Reza. Kena chivi. Ushiyeme, kapolukite bulyo. Umwi simwine nje Satani. Muntu mubi. Nje shabubi. Uleta lyowa ne lufu. Chibaka chekala muchiri, chibaka cho muliro. Abo bamwichirire nabo kabaye mu muliro habafwa. Bantu bachita zibi. Ireza simwine mukando, wina ziho kuzamba Satani. Limwi izuba kasohere Satani ne bamwichirire mwiziba lyo muliro. Ireza usaka bantu bonse, mi kasuni kuti nibaye ku muliro. Ireza usaka kuti umwi no umwi hafwa aye kwali. Chibaka cheReza chilotu ahulu. Kwihaya ziho za Satani, Ireza abakatumini mwane mwenu nkanda, kuti zatufwire, mi zibi zetu nizikahonderwa. Abafwi nabuka, aboli kwiulu. Cheyo nako Jesu abazenengi ziho za Satani. Wola kutuzwisa mu ziho za Satani. Chikuti usaka kusiya nzira ya Satani, kumbire Jesu akuzwisa mu ziho za Satani. Mukumbire azwisa bubi mu nkulwako. Kabuzwisa. Cheyo nako Ireza kabe nje simwinako mukando. Jesu neReza chintu chimwina. Ireza uti, zuwe manzwangu, wichirire Jesu yeyena. Hochita bulyo, kanikuhinde, nokekale name hofwa. Malaha simwine ena ziho. Haleluya. Malaha simwine enaziho. Azwisa zibi zonse abusa bafwire. Malaha simwine enaziho. Malaha ajiso enaziho. Haleluya. Malaha ajiso enaziho. Azwisa zibi zonse abusa bafwire. Malaha ajiso enaziho. Kiuta Jesu wampita. Kiuta Jesu wampita. Kiuta Jesu wampita. Rwala ziva pano ntatele. Kitala tala mutala. Vaya kitala tela. Kitala